Dawqcawq puq ma lar, aqyuif aqnyir dawq aqnymr nar meuqlawr gar larkeuq-anr meuqlawr laer kur-a lar. Dawq meuqlawr gar dzaqdzaq dawrdawr aqjeq anr nga laer hawr ma. Meuqlawr-euq aqkaq ma yamawr nga laer lawr, aqkaq yaq dzawr jeq nga tov nga lar. Or, arsiq arluv anq laer-eq. Sardar aqgar ya lavpar lar-eu, arcuiv cuiv ya lavpar gar maqjav-a gar dawqpae. Aqkaq ma jeq ngar teugar, arsiq arluv anq-anr dzawr ngar teugar. Aqkaq yaq ma laq. Or, aqkaq ma mar dzer le. Aqjeq jeq anq nga arlawr, aqkaq danrtav siq-awq par ya nga siq. Yawqpov yawq-or, dzawq ya yeur jeq ngar-eq. Irkanr pama meuq-ar lar mir-aer mawr meuq-ar ya yeur keuv-eu jeq nga. Dzawr ngar dzawr ngar tov nga lar. Kaqtaev anq laer-eq. Uqnyoer anq laer or, hawq maeqmaeq-a, kaqsawq dzaq-ar nya aqyuif aqnyir deuq-a. Kaqsawq dzaq-eu. Yawqngaef-aer bidzaq laer aqteu tov kur kur-aer. Uqnyoer anq nga-eq. Parkav sanqbav-ir de. Aer nymr hawq dzaq myaq ler gar sardar lavpar gar maqjav ya lof gar cuiv cuiv ya lar. Aqgar taer dzaq ni geuf nya jeq ngar-eq tov nar-eq. Dzaq mar-eq. Aqkaq yaq mar laq. Or, yaq gar dzawr-aer. Aqkaq miqdaq ardzae mur muiq le-eu. Ardzaeq maqdawv-anr naeq nar maqdzaq de. Aqdawv-anr naeq mar dzer lar lar lar. Gar ya nuir-a nymrbav lavpar nae nymrbav daev lavpar. Kaqsawq dzer meuq lar meuq-ar, kaqsawq aqjeq jeq jav nga-eu. Kaqsawq-aer feu-anr kawpeu-anr. Aqbur geuf mya. Kaqsawq nav tser kuir aqnyir paq-aer ghae nga ler, yawqha muiq nga ler, meuq lar meuq-eu dzawr aqkaq miqdaq laer, aqkaq jeq ngar-eu aq tov nga lar. Awr, aqkaq tsawrhaq tov taqler nga-eq. Oe, heudeuq dzaq mar, heudeuq heudeuq heudeuq. Argawv argawv, arnav tiv jir buq guq. Awr, tiqkawv ngar tiqkawv ngar tov nar, kaqsawq dawr nae tov nar. Heudeuq geuf mar. Ngar nya taq tiq hmq geuf mar, nawmaf ardov maqjeq dzaq laer lawr. Aqbur yaq-awr maqdav kale yaq nae. Awr, oe hmq oe hmq dzer. Or, tov nar kaqsawq dzaq mar, aqyuif aqnyir dawr gar bae nae nymrbav jov jov-eu nga laer tiqpov par bi haw mar de-ar lawr. Aqyuif aqnyir dawr gar aqjeq buiq ma par mawr, aqjeq buiq ma laer muiq muiq dzawr-a ma, ngamaf aqjeq buiq deuq nar tov muiq-a le. Maqgeuf nya maqgeuf nya gar, aqgar ya dzawr tsaf jeq ngar. Bi heu taeq nae. Bi dzawr yaf ma. Hawq maqbi dzaq paq ler, hawq bi dzaq ma. Hawq sar dzaq-ar maqbi dzaq nga, aqyuif aqnyir deuq aqdirma hawq daef lawr. Jirbuiq ma mar jir aqyuif jirbuiq ma-aer. Aqsur nar lar muiq-ar dzawr aqkaq tov nga lar. Tsaqler ler nga. Kaqsawq dzaq lar lawr gar sir lawr. Or, lar-awr aqkaq ma sir nawr. Oe, de dawqdae gha le-awq de, de taq-aer muiq-ar dzawr aqkaq yaq khawf ni muiq laer mawr muiq-ar dzawr aqkaq yaq deuq muiq. Aqjeq jav lar, aqjeq jav lar gar sar. Aqjeq dzaq paq nga-aer. Dzaq-aer nga aqdirma lar muiq-eu hawq dzar aqjox geur nya laer dzaq-awr sar. Or, kuir lar paq nga jav-aer maqnae bi dzaq nar dzaq-aer. Kuir laer-aq. Maqlaq nya maqlaq deu. Aqkaq hawq dzar maqngeur nya ngar teu maqdzaq mawf nya. Nawmaf nae saqpir tanq-aer dzaq mawf nya aqdirma nmr uqnyoer puf nae lawr. Aqkaq-eu lar muiq-ar hawq dzaq-a cuiv. Kuir nya. Hawq dur mya. Yawkuir mya, yawkuir mya. Maqnga meuq lar meuq-ar miqdaq naeq-aer yadzawr mir jeq nya, yawkuir mya jeq nar. Or, irma yawmyanr mqdzawr nya ya nymr. Nuima guir kar-aer paq nya gar yawmyanr dzawr nar dzawq. Yawgar ngamaf kaqsawq dzaq-aer sar tiqpov. Noeqmuiq mar de. Or, aqjeq nyir deuq. Or, kaqsawq kaqsawq aqjox ngar tiqpov hawr ma. Hawr lof-aer aqyuif nyir deuq-aer, aergar larkeuv nar-aq, aqnyir maqgar mawrmawf nar gar saeqdzaq gar bae lar nae dzaqlar jer lawr kaqsawq. Ur, armyav-aer ngar. Heu aqjox nga-eu lar-eu baf nar myav-eu tiq hmq-eu. Aqnyir, lar pyur armyav-eu tiqgawq. Taq pyur laq. 30 baq, 30 baq nar myav 60 baq dor nga. 20 dzaeq daef jeq mya. Nymrbav ya haw nga. Aqyuif nyir deuq armyav nga laer sawr haw lawr de gar bae nae haw deuq de. Dzaqmar de kuir mya laer tiqjeq maqya dawv ya-euq. Haer aqyawf tiqdaq maqngeur jaq le tiqdar bo jer baq nae yurlaf de. Jeq maqngeur-a jer. Aqnyir maf saeqdaq ni ya yeur dzaq ngar nymrbav of lar-eu zawq de. Nyiq ghaq pyeuf-awr nae gar tiq ghaq laer nuir nae dzaq-awr nya. Haer heughaq gar bi nuir nae bi dzaq-a. Tiqjeq maqdawv nae aqshaer dzaq haw mar lawr aqyuif nyir deuq lawr. Arlur. Yadawv ya. Maqdawv ni yawkuir mya le. Haer aqnyir dawv naeq sher ngar maqdawv nya nya. Aqcuiv cuiv dawv naeq sher. Maqmaq maqmaq dawv dawv nawr arkuir lof dawv nawr har dzaq jeq dzaq ma. Keuvni dawv ya nga-iq. Yawmuiq ngar yawmuiq ngar. Tov nga de aqyuif nyir deuq de dzaq mar de yawkuir mya yawkuir mya. Nymr aqjox jox-aer aqjeq jeq bawrdzanr nga laer parya caw te nga lawq. Hawmawr nar khawf ni nuima taq toeqnaeq taqngae de tirtawv lawq mawr mawr nar de. Oke jer oke jer. Or yawkuir paq nga de. Tov nga la. Kuir paq-aer ghae daef nga de kuir mq kuir mq siq de. Tov nga la aqcuiv cuiv ya dawv nga. Lafpir nawr maqdawv naeq nga lawr. Noeqmuiq mar laq. Arlor gar aqyuif nyir parmawr-iq. Arlor aqlaf tsaq mar de. Yawsar dov mya. Aer tov ngaeq mae tov ngaeq mae noeqmaq nga. Noeqmuiq mya, noeqmuiq mya. Aqnymr arciv ya lavtsaq-aer jeq mya, baqtsanr nae maqyuf daefni lar-eu yawnav-aer tur nae lawr. Mq caer baq jer. Keuv ghaq mir-a. Bin tae-a. Gur tae-a. Laf kam tae la-a. Irmae-a. Awq, awq. Tov nar tiqpov par dzaq-a. Nyir dov aqnymr nar, laf-euq pyur, laf-euq pyur. Tov nga laer, tiq taf daef-aer 10 baq laer kur nga jeq kur-aq tiq sae gha na. 100 baq nga. Tiq sae gar bae aqjeq kur-a nawmaf, tiq sae laer kur ma. Awq, nyiq lan taf-aer myav ngaq-euq. Tiq sae kof tser nga jeq, nyiq lan tiq sae kof tser. Taq-aer pyur smq par lavpar gar lawr, aqmyani tiq sae-eu gar bae nae khoermyav dov daef nga. Aqjeq laer nga lar, siq sae-eu taq-aer pyur tiq par laer nga jeq. Nyiq lan jeq lawr, nyiq lan jeq aqjeq yeur dzaq nga laer ya yeur dzaq nga. Aqlaf sawr-aq nga deuq. Naqtiv jir bui guq nga. Aqlaer tsaqler laer-a-e. Ya ir dov ngar par ghae nya ngar ghawqshar saq-aer ngar-iq. Tov maqya aer-a jeq aqkaqyaq nar. Aqcir tsar nar tov-aer gur mir-aer saq mae jeq lor. Ghawqshar saq-aer nya-e laer tov gur mir-eu lor. Kaqsawq dzaqkuir dzaqkuir dzawr nga gar aqkaqyaq law deuq lor. Ngaq par yawpov yawtaev par mawr jur mar de tov nar de. Haeq gar aqjeq jeq jav nga laer par haw ma.